Rimchaksoa sakantikon, ia Polo Teer Target channel-ona ripengrang mo. Da·o na·simang nikna gita man·enga Polo Teer Target channel-ko, skangba na·simang date aro tarikrangko name dakenba bon·e nirangbo, 15 ja 5, 2025 mo. Ia video-ko na·simana Bristibar salna ra·baengo na·simang video-ko bon·aona skip ka·gija sulsul niangbo, aro unbaksanaba na·simangna anga name dake talatna skenga ba u·iatna am·enga ia membership-rangni gimin mo. Uni gimin membership, ango membership join ka·gipani gimin anga name dakenba aganatenga mo. Uni gimin na·simang name dake video-ko bon·aona sulsul nirangbo ripengrang ne. Da·ode an·ching FR-o baita kal·atjok first round mo. Joljol nianggen, unoni na·simna joljol agananggen mo. Ian FR aro ian SR-ni gita nianggen mo skanggipa. Da·ode first round-o baita number kal·atjok 22 mo, 22. Nimna second round-o baita kal·atjok ia 96 mo ripengrang. Nimna ripengrang na·simana anga ia salni bako maiko nikna gita man·aha. Na·simana agana mo pangnan mo salsa ba salgni success ong·jani gimin na·simang gisiko sana nangjawa aro video-ko galchipna nangjawa inenba agana mo. Unoni gita dake ripengrang da·ode na·simang maiko nikna gita man·aha. Anga na·simana house aro ending-ba select ka·atjok mo, ia house aro ia ending select ka·atgipa na·simana 2 house, 2 ending on·ata mo. Aro na·simana noksa select ka·eba on·atjok 22 guti mo. Important guti ineba select ka·e on·ata ripengrang, da·ode na·simang maiko nikna gita man·aha. FR-o 100% successful. Aro mitamrangde chanchinaba donga. YouTube-ode success ong·e on·ja, membership-rangna success ong·e on·aia ineming chanchinaba donga mo. Indiba indake ong·ja ripengrang mo. Namen success ong·anga da·oba tai mo. Mitamrangde indake comment ka·gipa donga. Da·ode anga membership-rangni gimin name dakenba niangnok, an·ching membership-na mai system on·a aro mai dake on·ata na·simna live proof nisokanggen ripengrang mo. Da·ode ian ong·a ripengrang anga membership-rangna on·gipa mo. Uni gimin da·o bang·a bang·jako zoom ka·atna mo, dal·atna maina ia dal·kalosa name dakenba nikna gita man·gen mo. Dal·ateming on·tisa saldoatna. Da·ode ripengrang na·simang nikna gita man·aha, skanggipa anga brush on ka·chenggen mo. Brush on ka·enbani na·simana anga name dake details ong·e talatgen mo. Da·ode membership-rangna anga ia single house to ending mo, single house to ending na·simang nikna gita man·enga ia 2-ko mo. Single house to ending 2-ko nikna gita man·enga, 100% successful. Nimna guti direct gutio maiko on·ata gita na·simang nikna gita man·a, ia 22-ko na·simang nikna gita man·a, 100% successful mo. Membership-rang da·al mai system-o man·aha, bisongde house-ba ra·jok, uni ja·manode ia ending-ba ra·jok. Ia house-oba man·jok bisongde ending-oba man·jok ne. Double, ianon house to ending-on double ne, uni gimin ja·manode aro bisongde ia gutikoba ra·jok, unbaksamingde maiko nikna gita man·aha, triple ripengrang mo. Bisongde triple nikna gita man·aha mo, na·simang nikna gita man·a mo. Membership-rangde indake triple success ong·aha. Maini a·selo success ong·a ripengrang, na·simang ma·sina gita man·jawa mo. Uni gimin anga na·simna talatgen ne. Saksa membership ango napachim mo. Saksa membership ango napachim. Uan gimik member-ko halla ka·gipa ong·enga ne. Saksa membership halla ka·jok, ua membership mo, saksa membership mo. Da·ode mai dakaha na, biko anga ka·sachakemingbani membership-o bia napachim mo. Da·ode membership-o napora da·ode mai dakaha na, angni je guti on·ako biade personal gipinrangna pale cha·skajok ne. Uni a·selo anga membership-rangna success ong·e on·ani bidingo on·tisa confuse ong·a mo. Baitaba salgnirangde success ong·atna gita man·jaha. Nimna da·alde, da·al salrangode anga biko group-oniko out ka·jok. Join gital ong·oba mai ong·gen mo. Group-ko halla ka·enga, uni gimin anga membership gitalko group-oniko log out ka·jok mo. Delete ka·galataijok mo, rikalatjok group-oniko. Da·ode biko rikalatani ja·manode namkal namnamgipa membership-rangna anga maiko on·atjok, single house to ending 2-ko on·atenba guti 22-ko on·atjok. Iarangonide namen namgipa membership-rangde namen 100% successful result-rangko man·sotokjok, sakantinan big big congratulation. Ua membership gitchamara angni gutiko ra·enba pale cha·enga aro gipiniko personal after payment ra·enga mo. Anga gongsamangba man·jagenchim ong·oba biade 10,000-rangde ba 20,000-rang dake man·enga mo bia saksan. Baita sakna pale cha·emingna indake man·enga. Uni gisepo bia man·e cha·enga, unbaksana pala bang·ahaode gutirangba success ong·na namjajok, success ong·jajok, ong·rorojajok. Mo. Sakbrina palatode baita sak bang·a sakbriniko bia after payment ra·e cha·e man·enga aro sakbongana palato sak 10-na palato indake after payment man·enga mo. Uni gimin gimikan hit ka·e kal·tokaha, angni important gutide success ong·en ong·eskajajok mo. Bang·e hit ka·ode success ong·jaha mo. Uni a·selo kantarangba ma·sia. Uni gimin anga biko da·alo rikalatjok, membership-rangna tip top ong·e gutiko on·atna gita man·taijok. Bino rasong dongjaro ripengrang mo. Da·ode ripengrang jeba ong·china na·simna live proof anga nisokatangjok mo. Da·ode joljol ia 15 tarikna house ending-ko nie ra·angbojok mo. Da·ode jerangan man·rikaha big big congratulations changsa tai mo. Ian house line ong·onok, ian ong·aha house line mo. Dakemingna de chonkale seatgen ripengrang mo. Jeran membership join ka·na sika join ka·na gita man·aigen ne. House line aro ian ending line mo. Da·ode house line-o anga 1 house aro ian 4 house-ko man·a ripengrang, ending line-o 6 ending, uni ja·manode 6 ending aro uni ja·manode ian 8 ending ong·e ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simangni target baksa idea baksa meligenchim ong·ode na·simang iako exchange ka·e kal·bo ne. Jekon aganode da·alba tai aganenga, mijalba agana, salantin aganenga, mijaoniba aganenga mo. Uan na·simang aganenga crossing ka·eming kal·bo mo. Uni gimin da·ode ripengrang na·simana anga exchange ka·e kal·china gitaba on·angjok ba an·tangni namnikani gita ba an·tangni target-ni gita na·simana crossing ka·e on·angtaigen mo. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona skip ka·gija sulsul nie ra·angbo mo. Daode ianoni important gutiko mo. Ia house line rarako na·simang jeran kal·engachim, badiako bate kal·na gita nangachim ripengrang na·simang skanggipa house line rarako kal·ode ia 14-ko bang·bat kal·e kal·angbo mo. Jekon aganode iako target ka·batbo aro uni ja·manode house to ending mele rikrike on·atenga 16 mo, 16. Uni ja·manode badia guti ong·e ripengrang na·simang iano 18, 1 8-ko nikna gita man·engaba mo. Ia 1 8 mo, iado 18. By chance iako ulta ka·e re·bagenchim ong·oba na·simang badiako ra·na gita man·gen. Ia sotchetsa dakeba kal·angskana gita man·gen mo. Aro uni ja·manode ian 48 mo. Ia gutin namen important ong·e ripengrang na·simana anga select ka·e on·ataenga mo ia FR ba SR mo. Diba salsa gita ong·ja ripengrang success ong·gen mo ong·jama angni target-nio mai rokom ong·a, na·simni target baksa meliama melija na·sima iako check rikbo ba nigrikbo mo. Aro na·sima jeran kal·anchim ia FR aro SR-o kal·angtaina gita man·gen. Uni gimin na·simang jeran iako niengachim iako screenshot ka·enba ra·bo plus note-oba gate ra·bo ian important guti inenba agantaenga mo house aro ending line-oniko. Daode ian uni ja·manode na·simana joljol jeran ma·sirikja gital dake nitaibo, jeran ma·sirika na·simang video-ko joljol niangbo mo. Na gital ong·e sokbagenchimode channel-ko subscribe ka·bo aro na·simani ripengskanaba share ka·bo mo. Uni gimin daode na·simangna anga hit gutiko on·angen name dakenba nie mingna ra·riktaina gita man·gen ripengrang mo. Unigiminde ian hit guti ong·enga. Ian hit guti mo. Na·simangba name dake nirikbo. Hit gutio na·simangna on·atenga 75, 23, 75, 23 aro ian 29 mo. 29, uni ja·manode 63, uni ja·manode badia guti ian 28 aro 17. Ian guti, hit guti. Daode ripengrang na·simang jerangan kal·engachim ia FR-o kal·taina aro ian SR-o kal·taina gita mo. Saksa membership namgijani a·sel gimik membership-na problem ong·aba mo membership-rang. Uni giminsa na·simangna aganatenga saksa membership-ko rikalatjok uni a·selo na·simangna dhamaka. Triple success ong·a na·simangde ne. House-toba man·a, ending-oba man·a, aro direct guti-ba man·a bisongde. Changgittam dake man·a da·alde salsaon. Ge·gittam dake man·a. Baitarangni man·a, mitamrangde 500, 600, 700, 800, 9000, hajar sking ineba boko tangtokengjok mo. Daode ianoni important gutiko na·simana select ka·atenga ripengrang. 75 important guti ong·enga aro ian 23 important guti ong·skaenga ripengrang mo. 23 mo. Daode uni ja·manode badia guti important ong·skaenga ia 17 important guti ne. Daode ripeng na·simang meli nikode kal·bo, melijaengode donangaibo, na·simangni ska aro na·simangni namnika mo. Iako na·simang normal-o kal·na gita man·gen, 63, 28 aro 29 normal-o kal·anganibo, ba na·simang hit-o kal·na nange nikengaode hit-oba done kal·angaibo. Jeran ma·sirikja gital dake nitaibo, jeran ma·sirika na·simang normal gutiko nira·angna gita man·gen, aro na·simangna on·atenga ian FR aro SR mo, jekon aganode first round aro second round-ona. Daode na·simang joljol normal gutirangko nira·angskabo. Jeran ma·sirikjaengachim gital gital dake mingna nitaiaibo. Anga na·simangna agan taitaiatenga, changni chang, pirni pir, saksa membership rikalani a·selo, membership-rangna dhamaka ong·e man·jok. Unigimin namgipa membership-rangsa man·rikaijok mo, number-kode name dake. 51, 65, 91 aro uni ja·manode 85, 53 aro 52 mo. Daode mai dake kal·na gita nangen, na·sim apsan dake FR aro ian SR-o kal·angtaina gita de mo. Mitakaba bilongjok, aganaba bilongjok, saksa membership-ni gimin mo. Diba ua membership-ba nigenchimode kema ka·aibo. Anga nang·ko maiko aganachim skango guti sell ka·nabe, agre play hit ka·genchimode guti success ong·ja inenba aganachim, diba biara sell ka·aia, guti success ong·ora, after payment man·dam dame cha·na am·aia mo. Uni giminsa anga biko rikalata da·alo mo. Daode ianoni important gutirangko nira·rikbo ripengrang mo. Na·simang meli nikode kal·angbo, melijaode donaibo. Iano skanggipa 56, 51 aro uni ja·manode badia guti important ong·skaengachim iano 5 3 mo. Daode ripengrang na·simangna important gutini aganengon, na·simang jeko name nikbata na·simangba kal·angaibo, angni iako saldao le on·ani gimin ian important gutini ming gipinrangko watani dongjawa ripengrang, unigimin na·simangni namnikako jekoba hit ka·e kal·angaibo mo. 85-ba ong·jamaina, 91-ba ong·jamaina, ba 52-ba ong·jamaina mo. Uade na·simangni risk gita, na·simangni target-ni gita, na·simangba kal·chapangenibo. Daode ripeng jeran iako nirikachim screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo ia FR aro SR-ni gisepo na·simang kal·angtaina gita man·gen. Uni ja·manode ripengrang, jerangan ia angni video-ko namnikachim na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·pabo ripengrang mo. 100 like-an gapjaenga, mai ong·enga mo. 100 like-an gapjaenga. Ripengrang na·simang nigipade baita komi bibima sak 500-rangde nia ga·akenga. Sak 500-ni na·simang 300 likes-rangde gapatpana nangachim ripengrang mo. Like ka·jaenga na·songde mo. Dakpile angko neglect ka·engakon. Acha, jeba ong·china ripengrang, jerangan ia angni video-ko bon·ana chakchike nisochim nisungba sakantikon pilakkon mitelbejok, name dake kal·anchimbo sakantinan. All the best. Thanks for watching my video. Until then, bye bye.